السلام علیکم، سنگت چی حال ہے؟ خیریت ہے؟ خوش ہے؟ سنگت، ماشی مامی دا بھیا کراچی آختو، مامی دا کو۔ ادا اتکو ساگی، ما دی ما ٹیڑ اولا پسندا۔ ٹیڑ دا نشتو ویڈیو پر کنو۔ ٹائے کرنگی ایریا ہے۔ کراچی لوگ ظاہر ہم۔ ہمیں جاگ نہیں، دیم پتر جنیا۔ کراچی لوگ ہے، یک ودی نقشہ ہے، یک ودی سسٹم ہے۔ باقی ملک ہے دوئی طریقہ ہے لوگاں، کراچی ہے یک ودی طریقہ ہے لوگاں۔ اور تی ہر میرے بڑے خوش ہے تو چکنو۔ یہ میں سنی سنگت ہوں اور الحمدللہ دا کرا تک ساگی دودا جزو ہوں۔ کوئی فرق نہ کرتا۔ عمر کم بزرگی تھا، ریش کمی بگا بھی تھا۔ بگا میں نہیں آتا جتنا۔ کیسا جی ماں، کیسا جی ماں، کیسا جی ماں۔ مارا حالت ہے۔ قدر خبریں کہ ماں سے تو کرما مارنے تو بگا بھی تھی۔ حقیقت تاسو ہے۔ پیسہ نکلی۔ ترگا سے پولے کرنے والے تھے۔ حقیقت ہے۔ یہ دے جیل سے ساڑی۔ ہاں، ساڑی ہے۔ اللہ۔ اچھا، جا، جا، جا۔ ساڑی۔ ہاں، یہ تو بس ساڑی ہے۔ ریوا حالا دیکھ۔ ظاہر من ٹال دے گی نا وہ۔ پولے۔ فون کرنا ضروری نا۔ یہ بڑا ہے، خوش ہے۔ بڑا ہے، میں نہیں خوش ہے، تبھی سیٹ ہاں، نہیں، پرا نہیں۔ نہیں، مجھے نہیں آ۔ نہیں، ویڈیو میں صافی ہے۔ ہاں، نصاب ہے نا، یہ مولا تھارا انداری ہے۔ ہاں، وہ تو روش ہے نا۔ یہ روش ہے، مخالفت کو۔ یہ بڑا ہے، خوش ہے۔ فانا بدر کن تو کنا بدر نہیں دوں۔ یہ فانا بدر کن تو کم لو۔ ویڈیو مزانت۔ یہ دنیا سے ویڈیو زیری توڑ، کیمرہ ویڈیو نہیں بتائی رہتی۔ ہاں، نہیں صحیح ہے۔ خیریت ہے، خوش ہے۔ پٹنا بند کر، گبر سنگھ بنا گئے۔ اور پٹا ٹاڑا، پاڑا۔ اللہ۔ ہاں نا۔ نہیں، صحیح ہے۔ ہاں، نہیں صحیح ہے۔ ہاں۔ یہ کراچی ایریا ہے۔ بڑا مزہ آتا ہے۔ ہاں۔ سنی سنگتی میں دا کرو برقرار ہے۔ ما بگا بھی تو ما من ما بگا نہیں جائے۔ بگا نہیں۔ کیا بگا؟ ما بگا؟ ما بگا۔ شکا بیٹھا وقت دے سکتا بگا ایسے منا بگا۔ ہاں یار، بگا وقت کیوں نہیں؟ ریش بگا ہے، ہم دا کرو سے ہاں۔ سمانا کوئی رنگے ونگے جنے دا، یہ نیت نہیں۔ مار، مار ہم یاد سے۔ ما بگا نہیں، ما بالکل ساگی دا۔ میری سے ہاں، نہیں نا، مسے ہاں۔ ریش سے ہاں، جو بھی فوٹو لگو سے ہاں۔ میں تو چیڑو بگا بھی تک ہمیں بازو مرا فرق کرتا۔ ٹھیک ہے، مہربانی سنگتا، اللہ خوش کرتا۔